Bampangi batondama, bana ya Nzambi, mbote na beno. Bubu ikele lumingu ya ntete ya Kareme. Na lumingu ya bubu, ntu ya dilongi ikele nde: Nzambi kele sila kuwakana ti Noa ye mpi dikanda na yandi. Nde mono kele Nzambi, kele mfumu na beno, kele ngangi na beno, mono ta kunukisa diaka ve mvula kitembo ya nene nene, sambu na kufwa bantu, sambu na kufwa bambisi. Bubu yayi, mono kele kuta ndefi, nde mono ta vanda ti beno, mono kele Nzambi ya nkenda, mono kele Nzambi yina kele kululula. Bampangi batondama, yina kele na mukanda ya ntete, mukanda ya Luyantiku. Nzambi kele kutuba nde kuwakana yayi, ya yandi kele kupesa na Noa ti dikanda na yandi, kele kuwakana ya kieleka. Ikele kuwakana ya kusonga nkenda na yandi. Ikele kuwakana na kusonga bungangi na yandi. Ikele kuwakana na kusonga inki mutindu muntu mene kugangama ti luzitu, ti kimpwanza yonso, ye yandi fwete kufula na mpila yina. Kansi na kundima makambu ya Nzambi, na kusadila yo na luzitu. Bampangi batondama, Santu Petelo na mukanda ya zole ya bubu, mukanda na yandi ya ntete, mukanda ya Santu Petelo ya ntete, yandi kele kuvutukila ndefi yayi, kuwakana yayi ya Nzambi kusilaka ti Noa na nkangu di nkulu, na nkangu ya ntama. Yandi kele kuvutukila na kutuba nde Yezu Kristo bubu yayi, yandi kele kuwakana yina. Yezu Kristo kele kuwakana ya mpa. Yandi kele kunata masolo ya mpa. Yandi mene kufwa, yandi mene kumona mpasi, yandi mene kufwa, kansi yandi mene kufutumuka, sambu na kusumba masumu na beto yonso, sambu na kugulusa beto. Kristo kele ngulusi. Yandi kele kuwakana ti bantu. Yandi mene kwisa na nsi ntoto na kuvanda ya kieleka nsadi ya bantu. Kansi na nzila ya luzitu, kuzitisa kuwakana ti bampangi. Bampangi batondama, ntu yayi ya dilongi ya kuwakana mono ke zola kuvutukila yo na luzingu na beto ya konso kilumbu. Beto kele kusila na makambu mingi na kuwakana ti bampangi, nde beto fwete kuzingila yo. Kana beto mene kubaka mbandu ya luzingu ya makwela, bampangi ya kele kuzingila luzingu ya makwela, bo kele kusala kuwakana yina nde bo fwete kuzinga na luzingu na bo, na bafamilia na bo, na ntangu ya kiese, ye mpi na ntangu ya nki? Ya mpasi. Mbala mingi beto kele kumona, na ntangu ndambu ke kondana na nzo, mbundu ke diengana, mavwanga ke kuma, bantu ya kusilaka kuwakana, bo mene kukabwana. Bampangi batondama, malongi ya bubu kele kuvutukila beto kibeni, nde beto fwete kutala na bantima na beto, inki mutindu beto fwete kuzinga na luzitu makambu kele kutala kuwakana, lusilu ya beto kele kutangula, lusilu ya beto kele kusala. Lusilu yina kele na bamasolo mpi ya konso muntu lenda kuvana ti muntu ya nkaka. Nge mene kuta lusilu, nge mene kusigner makambu yayi, lemfukila yo. Lemfukila yo bonso mukristu ya kieleka. Kuvanda muntu ya luvunu ve. Kuvanda aventurier ve. Nge mene kusigner, nge mene kundima, kuwakana na beno wakana ti mpangi, beno mene kusigner, beno kuzingila yo, beno kulemfukila yo. Bubu yayi beto ke mona bacontrat mingi, bantu kele kulemfukila yo ve. Bampangi batondama, yina kele mpi na bampangi ye nyonso kele banganga-Nzambi, kele bamisionere, bo mene kusala mpi nki? Balusilu, kuwakana ti Yezu Kristu, ye bo fwete kuzingila kuwakana ti Yezu Kristu, konso kilumbu na bo, ya bo kele kuzinga na nsi ntoto yayi. Bampangi batondama, kana beto mene kutala basociété na beto, mabwala na beto, bantu kele kudipesana ve kiese ye confiance, sambu bo kele kuzitisa ve kuwakana yina ya bo mene kusigner, ya bo mene kusila. Mampasi kele kukota na ntangu ya beto kele kuvila, ya beto kele kulemfukila ve kuwakana na beto, ya beto mene kuwakana ti bampangi. Bwala ya Kongo bubu beto fwete kutuba yo, nkatu kumina mate, mavwanga, kele sambu bantu kele kulemfukila makambu ya bo mene kusila ve. Nge mene kubaka serment, nge mene kusila, nge fwete lemfukila makambu ya nge mene kusila, makambu ya nge mene kusonika, makambu ya be mene kuwakana. Ya bantu kele kuwakana na yo ve, ya konso muntu kele kusala kigangi, yo kele kunata bantu na buzoba ya mpamba mpamba, na balufwa ya mpamba mpamba. Bampangi batondama, yo kele mpasi, kansi beto fwete kutuba yo. Malongi ya Nzambi ya bubu kele kubambula beto mbundu. Carême mene kuyantika, ye lumingu ya ntete ya Carême kele vraiment kusadisa beto na kutala inki mutindu na kubuya makambu yayi ya kele kutala mpukumuna ya nene, mpukumuna ya nene kibeni ya kukonda kuzitisa makambu ya beto kele kuwakana, lusilu ya beto kele kusila. Yo yina, bampangi batondama, na nsangu ya mbote ya bubu, Kristu mene kukwenda na nsi makanga, kuna na ntoto ya zelo zelo, yandi mene kuzwa mpukumuna ya Satana. Kansi Kristu kele mwana ya Nzambi, Kristu kele Nzambi, kuna bilumbu 40, bawanzio ya Nzambi kele kusadila yandi, bawanzio ya Nzambi kele kuziunga yandi, yandi mene kusala retraite, lugambuku yina ya nene nene, ya bilumbu 40, kuna Satana mene kwisa ti bampukumuna, kansi Yezu mene kukwamina na lubokilu na yandi ya muntu mene kukwisa sambu na kugulusa beto. Bampangi batondama, bampukumuna kele mingi na ntoto na beto, ya mpila na mpila. Bantu kele kukwisa na baluse ya ba Satana, mais ntangu ya nkaka nge mona luse ya sembe sembe, luse kitoko, mais kansi kele luse ya nani? Ya Satana. Yandi ke kwisa sambu na kudiengwa na nge mbundu. Yandi ke kwisa sambu na kuyiba nge. Yandi ke kwisa sambu na kubebisa luzingu na nge. Yandi ke kwisa sambu na kunata mampasi ya mpila na mpila. Kansi beto fwete kukwamina na bisambu. Ye Kristu, na ntangu yandi mene kumanisa lugambuku na yandi na nsi makanga, yandi mene kukwenda ye kuyantika kulonga. Bampangi, beno balula ntima, nsangu ya Nzambi kele pene pene. Kimfumu ya Nzambi kele pene pene. Beno kukangula bantima, beno kuyamba yo. Kristu kele yandi mosi kimfumu ya Nzambi. Kana beto ke tuba makambu ya kimfumu ya Nzambi, makambu ya kuwakana ya mpa, makambu ya évangile, nsangu ya mbote. Kristu yandi mosi kele nsangu ya mbote. Kristu yandi mosi kele kimfumu ya zulu na kati na beto. Beto kuyamba Kristu, beto kusadila yandi na konso kilumbu, na makambu na beto yonso beto kele kusala. Bampukumuna me lutila mingi na ntoto na beto, bampangi bakristu, sambu na mambu ya nzala, sambu na mambu ya mampasi. Bantu ke sala diaka ve calcul na kutala mambu yo ke nata yandi wapi, kaka mavwanga ti mavwanga, mavwanga ke nata kaka mavwanga. Disongidila nde, Satana ke vandaka muntu ke pesaka ndolula ve. Satana kele muntu je m'en fous, mafu, mafu. Ya nge mene kukangama ti yandi, zaba nde nge kele kufula mampasi. Beto kukangama ti Yezu Kristu, sambu na kuzwa lunungu, sambu na kuzwa mambote. Beto kangama ti Yezu Kristu, ye beto kutangulula balusilu na beto. Kukangama ti Yezu Kristu kele kutangulula balusilu na beto, na bisika beto kele kuzinga, na bisika beto kele kusala bisalu, na bisika beto kele kuwakana ti bampangi. Ina yonso kele bisika ya beto fwete kusonga ye kutangulula ya kieleka lusilu yina, kuwakana yina ti Yezu Kristu, ya beto kubakaka mbotika na zina na yandi. Beto fwete kupesa yandi na bampangi ya nkaka, beto fwete kusadila yandi na ntima mosi. Yo yina Kareme mene kuyantika, ye masolo ya nene ya Kareme kele nde, beto fwete kuvutuka na Nzambi, kukangula ntima na beto, na masonga yonso, na masonga yonso. Kana beto kele kuzingila na masonga yonso, Kareme na beto, lugambuku ya nene nene ya bilumbu 40, yo ta vandila beto ntangu ya kitoko ya kuzwa badienga ya mpila na mpila. Yo yina, bampangi bakristu, beto kuwa ndinga yai, beto kukangula bantima na beto, ye beto kusadila balusilu ye kuwakana na konso kisika, nde Kristu kuzwa lukumu, nde Kristu kuvanda lunungu na kati na beto. Yo yina mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.